Be si dou ma da kalulus nggomi PNS re? Aina ngango, Dae. Nahu di ngango na sakali ake. Ake dou na, Dae, sia ma da kalulus mada. Santabe Pae, wara ne'e ku sodi. Iyo, au si ne'em sodi re? Bau da lulus kai ana saya ke ndadi PNS? Ana ndaim ke sarjana pertanian. Batu na PNS ke di ma ndadi guru, de ti loa na ni, Pak. Mada? Iyo. Mada? Iyo, nggomi. Dae, sampula mada ke? Wati. Sampula ro? Wati, anae. Mada ke doktor. Doktor au? Ana nahu harus ndadin PNS. Ana ndaim ke, Pae, sarjana pertanian, ti loa di ma ndadi guru atau karawi di bank. Ana ita ke di tolo hidina sesuai ilmuna. Nggali kasekolah kai saya anaku re. Masa mada ndadi petani, Dae, ro? Ana saya ke S3 pertanian. Sarjana pertanian de ndadi petani romo ni, tio pu hasil ujian anam, ne'e ndadi guru atau karawi di bank ti loana. Ain ka'awa ana nahu, ntau dou edam nahu re. Percuma palae sekolah mada sampai S3, raka ba batu PNS, soalna tana tini tono au jaku auna soal ede nambe. De wou e, Dae, Dae. Ti iu wou pocu? Iu ni. De kombi ngahana mba'i dou ke, ipi ke wou pocu na, mandake lalo ni. Nahu wi'i kaimu? Cou ma wi'i ke ita? Cou ku wi'i kaim selain nahu ta ake ke? Ai mai ke ba ngango, hau ade ta. Ti fikim perasaan nahu wi'i kai ba ana nggomi pocu. Biasa dambe to'i, eda dekap dou ma ore hau ade ta. Losa deka Pak RT ka, ngaha na'e masalah pede re. Tahor kanggori masalah ake ke. Kalulus ana nahu PNS re. Ain kabiasa kandede rawi dambe to'i, kone tuta nggomi di amangku di tondan pede re, aina nuntum nahu. Ti loan tonda tuta nahu ni. Oke, ma eda lalom pa pede re. Raho kangampu ricu. Raho kangampu ricu, ain nuntum masalah ede. Pae, kalulus ja mada ndadi PNS ni. Ti loa ba nahu. Bau ku da loa kaimu, Pae? Sabune ne'e ita piti, mada di ma mbeim ba da rahom pa di Dae mada re, mada pa ma labu rau, wara dana salobe ka. De wou pocu, cou ma pocu? De wou, de ta'i sembarangan kam na'e. Cou ma pocu ke? Kombi ita ni, Dae, ma ta'i ke ni. Aina, aina, sabar. Nahu wi'i kai. Ita pa ma ngolo ndede pocu ni. Kade'e pu nggahi ke, biasa ampa dambe to'i ni. Ti lom kabiasa kandede. Ando cou ma tei na nggahi ede, nggahi ndaimu, ber tei ba ndai ma tua di batu ba dambe to'i. Wa'ur nggahi ba saya re, ti si kanta salahmu, kone tuta ndaimu ede di tonda na, pala tele wa'u ndaimu re. Tele wali pu ndaimu, telepon doho ka. Nggomi romo ke. Wati si ngakum ita pocum re, de ma dosa pa ndaim ni. Dosa au nggahi nggomi re? Nggahi ustad ka, be ma cowa re na dosa kamburu ponto na. Wajo nggahi ra biasa dambe to'i re, ma wa'ur iu ba ndaim re ongge WC. Ain. De, Dae. Aina, Dae. Aku bodo mada. Aina bodo e, biasa pra we dambe to'i, lao dula ulu ndaim, lao dula ra. Lao dula nggomi Klose, lao dula. Dula ulur ita re, pede ma bodo wali ku mada. Dula di uma, ti loa da palam nahu nggomi. Palam nahu kai cedo oha ma ndadi bote nggomi Klose, oi, Klose.